Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны котьку сямен ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Удмуртиын ужбергатӥсьёслэсь эрикрадъёссэс утёнъя Россия азьмуртлэн оскем муртэз Борис Титов ужаз. Кыӵе юанъёс ӝутэмын вал? Шаерамы выльысь бадӟым кулэяськон ас мылкыдчиослы. Юрттыны мылкыд карисьёс волонтёръёслэн штабазы вазиськыны быгато. 15 школаос рос-прос выльдэмын луозы. Укмыс дышетсконниосын туэ ужъёс йылпумъяськозы, куатяз вуоно арлы выжозы. Валей Кельмаковлы 80 арес. Юбилейзэ сӥзем пумиськонын филологи тодосъя доктор, профессор, улон сюрессэ тодаз вайиз но азьпала малпанъёссэ шараяз. Туннэ Удмуртие ужбергатӥсьёслэсь эрикрадъёссэс утёнъя Россия азьмуртлэн оскем муртэз Борис Титов вуылӥз. Со шаерысьтымы ужбергатӥсьёсын пумиськылӥз. Уноез юанъёс пандемиен сэрен кутэм ӵобегатонъёс бере висъяськись юрттэтэн герӟаськемын вал. Мукетыз шугъяськытӥсь ужпум — административной пыкетъёс. Удмуртия уже последние три года или первое, или второе место занимает вот среди всех регионов России, где наиболее комфортная административная среда для бизнеса. Поэтому, ну, мы должны это посмотреть собственными глазами, как это получилось. Потому что здесь, конечно, очень многое зависит именно от руководства региона. Меры поддержки, которые в Удмуртской Республике, ну, я считаю, что там в топ-5 в стране. За них нас ругает Минфин России, но это бесконечный спор. И, наверное, где-то правда посередине. Но всё то, что мы делаем, мы делаем для того, чтобы у нас было больше предпринимателей, соответственно, больше налогов. Ошибаемся? Да, ошибаемся. Но мы открыты к этому диалогу. Тодады вайто, миым элькун кивалтэтэн ужбергатон удыслы пӧртэм пумо юрттэт чакламын вал. Кылсярысь, ас уженызы вырись адямиос субсидиос, туж ичи процентъёсын кредитъёс басьтыны быгатӥзы. Со сяна, нимысьтыз висъям ӧръёслы вытъёсъя капчиятонъёс но чакламын. Юрттэт оглом миллиард манет котыр вуиз федерал центрысь но. Нош ужъя Россия министерствоен предприятие но огазеяськон кивалтӥсьёсты ужасьёссэс быгатэмъя дистант амалэ выжтыны ӵектӥзы. Мугез валамон ковидэн висисьёслэн лыдзы. Озьы ик министерствоын пусйизы: дистант амалэ выжтэм ужасьёслэн басьтоно коньдонзы быдэстоно ужзы уг кулэсмы ке, ичиятэмын луыны кулэ ӧвӧл. Та вакытэ Россиын куинь миллион пала адями дораз тырше. Таӵе лыдпусъёсты сётӥзы ужъя федерал министерствоен. 70 миллион манетлэсь ятыр уксё вуэ Удмуртие поликлиникаослэсь ужзэс радъяны. Юрттэт чакламын Россиысь вань улосъёслы. Со герӟаськемын коронавируслэн омикрон штамменыз. Висён туж зол вала. Туннэ, кылсярысь, Удмуртиын 1437 выль учыр пусъемын. Нош висёнлы луыса ужлэсь мозмытэмын больничнойёсын 19 сюрслэсь ятыр улосчиосмы. Югдур матысь дыре воштӥськоз шуыса оскон ӧвӧл, пусъё эмчиос. Висисьёс эшшо но тросгес луыны быгатозы вуоно арняе. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын верало: тужгес уно черламъёс пусйисько вордӥськонэ но удмурт арняе ӵукна. Соин ведомствоын куро: эмъюртъёс сизьым нуналэн ужан радлыке выжтэмын бере, быгатэмъя кӧснуналэ яке арняе эмчиос доры вазиськыны. Удмуртиын выльысь бадӟым кулэяськон ас мылкыдчиослы. Соин ӵош ик ужаны кутске «Медподдержка» ӵектос. Со сяна, юрттыны мылкыд карисьёс вазиськыны быгато добро.ру вотэс баме но. Здравствуйте. Как вы себя чувствуете? Чем я могу вам помочь? Егор Чукавин туннэ ужа Дэри ёрос больницаын. Эм картаосты шедьтыны юрттэ, висисьёсты соослы кулэ луись эмчиос доры келя. Пияш кема дыр ӵоже ни ас мылкыдчиос радын, но эмъюртын нырысьсэ. Мы чистили Ижевский пруд. Выезжали в приют «Кот и пёс». И сегодня вот я в больнице. Роль волонтёрства в моей жизни вносит большой вклад, так как я могу помогать нуждающимся и приносить им положительные эмоции. Мукетыз ас мылкыдчи эмъюртэ пыронэз дорын юрттэ, лыктэмъёслэсь мугор ӝырдамзэс эскере, юанъёссылы валэктон сётэ. Ужан кутскыкузы волонтёръёсты ми дышетӥськом и возьматӥськом, кызьы ма соос ужан кулэ. Маин вераськыны, кызьы вераськыны висисен, схема маршрутизации возьматӥськом. Дэри ёрос эмъяськонни арня кутсконысен выльысь ковид-центр луыса ужаны кутскиз. Соин ӵош татысь эмчиос доры лыкто али висьыны кутскемъёс, нуналлы быдэ соос ог 500 мында луо. Соин татын ас мылкыдчиослэн юрттэтсылы кулэяськон бадӟым. Волонтёръёс милемлы туж кулэ, учитывая, что туннэ татын ужа 47 фельдшерско-акушерский пункт, дальше 16 врачебная амбулатория, да регистратура, бадӟым регистратура татын, взрослой, детской и женской консультация Завьяловой. Соин соос ужало али, кык гинэ волонтёрмы али вань, соос ужало детской но взрослой фильтрын. Валтӥсь врачлэн верамезъя, Дэри ёрос эмъюртъёсын гинэ ӧжытсэ 13 волонтёръёс кулэ. Соослы кулэяськон бадӟым шаерысь мукет больницаосын но. Соин волонтёръёс медподдержка ӵектосэ пыриськем сяна юрттыны мылкыдзэс вераны быгато добро.ру вотэс бамын но. Со сярысь ивортӥзы Кун Кенешын. Пумиськон «Мы вместе» огъя Россия акцилы сӥземын вал. Мы вступили в новую волну, причём рост заболеваемости идёт гораздо большими темпами, чем это было в предыдущее. Поэтому у нас вновь увеличилась потребность в работе, в том числе волонтёров. Вообще сложно себе представить нашу работу в здравоохранении без волонтёров в предыдущие волны коронавируса. Они реально нам помогали, и поэтому мы сейчас вновь хотим усилить работу. Волонтёр луыны быгато 18-ысен 50 аресозь мылкыд карисьёс. Соослэсь ужзэс радъялоз огъя штаб. Отын валэкто: больницаосын ужам сяна, юрттэт кулэ улосчиосмылы сиён-юонэз доразы вайыны. Озьы ик возьмало автоволонтёръёсты. Соос врачъёсты висисьёс дорозь нуозы, эмъюмъёсты вуттозы. Лена Слесарева, Дмитрий Воронов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Удмуртиысь 15 школаос рос-прос выльдэмын луозы. Соос федерал программае шедизы. Бадӟым люкетэз дышетсконниос ёросъёсын интыяськемын. Элькун кивалтэтлэн ивортэмезъя, укмыс школаос туэ выльдэмын луозы, куатяз ужъёс выжозы вуоно арлы. Солы луыса, кылсярысь, Алнашысь дышетсконниын кык сменае выжозы. Татын выльдӥськоз школалэн 1967-тӥ арын пуктэм вуж юртэз. Али дышетсконниын нырысетӥысен куатетӥ классозь пиналъёс тодон-валан люкало. Со 800 пала адями луэ. Мон малпасько, со луоз уже почти, наверное, выль школа. Вошъялом укнооссэ, фасадзэ утеплить но обшивать каромы и пушсэ полностью выльдомы. Милям уг тырмы вал татын туннэ туалетъёсмы, соос тоже предписаниосы огорчо ни вал. Туннэ уже полностью воштыны кулэ отоплениосэ, выжъёссэ вошъяны кулэ. Самой школаосты выльдэм сяна, отчы туала ужан но дышетскон тӥрлык вуоз на. Со сяна, быдэстэмын луозы пиналъёслы терроризм кышкытлыклэсь утён куронъёс но. Ватсалом на, дышетсконниосты рос-прос выльдонъя федерал программа 2024-тӥ арозь ужалоз. Чакламъёсъя, отчы шаерысьтымы эшшо сизьым школа пыроз на. Школаосын но нылпи садъёсын пайдаё кутыны кутскизы «Инициативное бюджетирование» элькун программаез. Со улсын Ижкарысь 269-тӥ нылпи садын бассейнзэс выльдыны быгатӥзы. Пиналъёслэсь тазалыксэс кыдатон интызы 2018-тӥ арысен ворсамын вал. Соку бассейн аварийной, улонлы кышкытлык вае шуыса пуктэт кутӥзы. Югдур воштӥськиз «Инициативное бюджетирование» программалы луыса. Оглом выльдон ужъёсты одӥг но ӝыны миллион манет висъяськиз. Бадӟым люкетэз, со 800 сюрс котыр, элькун бюджетысь вуиз. Анай-атайёс 130 сюрс манет люказы. Ватсалом на, «Инициативное бюджетирование» программа улсын Ижкарын гинэ 65 миллион манет тыр 62 ӵектос улонэ пыӵамын. Кутскем толэзь шуныт но лымыё луоз, иворто синоптикъёс. Та нуналъёс но эсэплэсь шунытгес возисько. Толсурлэн нырысетӥ арняяз толэзь ӵоже усёно мында лымы люкаськыны быгатоз, верало куазез эскерисьёс. Озьы бере, сюрес службаос нош ик кужмоятэм радлыкъя ужаны кутскизы. Ортчем уе ини Ижкарысь урамъёсы 149 техника потӥз. Шыпыт ӧй вал кар сьӧр трассаос вылын но. Кулэяськон кылдӥз ке, татын быдэс автопарксэс, со 280 пӧртэм пумо техника луэ, сюресъёсты лымылэсь утялтыны поттозы. Нош ӧз тырмы ке, толшоре сямен ик юрттэтлы палэнэ но вазиськыны быгатозы. Нам на помощь пришли и предприятия, и частные лица. То есть мы арендовали технику у них, даже Министерство лесного хозяйства нам выделило свои трактора, и поэтому мы с погодой справились. Не на отлично, конечно, были замечания, но именно магистральные дороги, они были проезжие. Матысь нуналъёсы но лымыё луоз бере, автомашинаен ветлӥсьёсты сюрес вылын чакласькыны куро. Филологиысь тодосъя доктор, профессор, Удмурт АССР-ысь но Россия Федерациысь тодос удысысь сӥё-дано ужасьлы Валей Кельмаковлы 80 арес тырмиз. Юбилейзэ сӥзьыса, йӧскалык лыдӟет юртын тодосчиен пумиськон ортчиз. Валей Кельмакович улон сюресэ тодаз вайиз но азьпала быдэстоно малпанъёссэ шараяз. Берпуметӥез поттэмын тани книга 2020-тӥ арын. Удмурт вераськетъёс, та серия ваньзылы удмурт калыклы тодмо, мон малпасько. Йӧскалык лыдӟет юртын ӝажыос уз тырме Валей Кельмаковлэсь ужам ужзэ возьматыны, верало татысь ӧнерчиос. Адӟытонын ог люкетэз гинэ поттэмын. Филология тодосъя докторлы, профессорлы, Удмурт АССР-ысь но Россия Федерациысь наука удысысь сӥё-дано ужасьлы Валей Кельмаковлы 80 арес тырмиз. Солэн 500-лэсь уно тодосъя ужъёсыз, печатламын 60-лэсь трос учебникъёсыз но пособиосыз, бурд улаз 10-лэсь уно дышетскисьёсыз кандидат но доктор диссертациос утизы. Басьтомы ке финн-угор направлениез азинтон бордын университетын, со вал нырысетӥосыз пӧлы, кин чектӥз программаосы пыртыны финн но венгер кылъёсыз. Со вал нырысетӥосыз пӧлын, кин мынӥз Финляндие, Хельсинки но Турку университетъёсын удмурт кылэз дышетыны кутскиз. Собере удмурт кыл асьмелэн туж паськыт вӧлмиз быдэс дунне вылын. Валей Кельмакович вал нырысетӥез, кин азинтӥз аспирантураез. Вератэк кельтыны уг луы диалект ӧрын ужамзэ. Быдэс Удмуртиысь но солэн палэнысьтыз гуртъёсы экспедициосын потаз, пӧртэм диалектъёсты эскериз. Йӧскалык библиотека Валей Кельмаковичез дано лыдӟисьлэн нимыныз куинь ар талэсь азьло пусйиз, данъетэз туннэ гинэ кияз вуиз. И я думаю, что вы будете оставаться нашим другом ещё много-много лет. Спасибо. Туж яратӥсько ужзэ, соин быдэс лулыныз сётске, и студентъёслэсь со язык, со сыӵе ик отдачазэ куре. Со понна мон малпасько, сое кышкалогес. Кельмаковез экзамен сётӥды ке, ну, нылъёс быгато бызьыны ини шуыса верало. Сыӵе вераськонъёс вань. Со вордскемын Кукмор районын, кытын мон ик. Со понна Кукмор районмес ваньмы данъяськиськом. Наука удысэ сюресэ вуттоз шуыса ӧй малпа, вера Валей Кельмаков. Егит дыръяз дышетӥсьёсты дасянъя институтлэсь газетэ печатлам ялонзэ син йылтӥз. Озьыен, мыноно отчы, мукет малпанъёсы йырам ик ӧй вал, шуэ. Ужез яратӥсь визьмо адями энциклопедия ас азяз чурыт куронъёс пуктэ, кылзэ быдэстэ. Огкылысь пусъё солэн эшъёсыз но уж юлтошъёсыз. Инмар косо мыным ужаны. Мон ог ласянь коняга, мукет ласянь сюро кеч. Со сыӵе гремучий смесь. Адями котьку но шедьтыны кулэ аслэсьтыз ужан интызэ. Со соку шудо. Мон малпасько, ужан интыме шедьтӥ. Юбилеезлы Валей Кельмаков удмурт кылэ пырем кылтэтчетъёслы сӥзем выль книга поттыны дася. Нош тодматскыны тунсыко ужен луоз та толэзе ини, Валей Кельмаковлэн юбилеезлы сӥзем бадӟым конференциын. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Ватсалом на, Валей Кельмаков туэ Удмурт Кенеш огазеяськонэн юнматэм Кузебай Герд нимо йӧскалык премиен данъямын луоз. Иворез шараязы туннэ ортчем исполкомын. Озьы ик премия сётэмын луоз дано улосчимылы, Удмуртиысь искусство удысысь сӥё-дано ужасьлы Вячеслав Михайловлы. Та суредасьлэн котькудӥз ичи яке бадӟым ужез котыр улонлэн шыпытэзлы, инкуазьлэн чеберезлы паймымонэн тырмемын. Учкисез соос турлы буёлъёсынызы бордазы кыско, отысь куараосты кылзӥськыто, суредын возьматэм улон вирсэръёсын ӵош лулпушез ужато. Шаерамы Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль улсын валтӥсь ужрадъёс кутско. 5-тӥысен 12-тӥ тулыспалозь Пельнянь арня ортчоз. Со улсын ческыт сиыны-юыны но, шулдыръяськыны но, пӧраськыны но дышетскыны луоз. Ижкарын пӧртэм ресторанъёсын, кафеосын ортчозы мастер-классъёс, пельмень поттонъя мастер-классъёс, киужъёсъя мастер-классъёс. Озьы ик ортчозы концертъёс, со Анна Плотниковаен пумиськон ӝыт луоз. Озьы ик рок-концерт ортчоз, удмурт стендап ортчоз, чукиндэр, джекпот шудонъёсъя турнир радъяськоз. Нош Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестивалез йылпумъясь ужрад 12-тӥ тулыспалэ кылем арын кадь ик Ижкарысь Киров нимо паркын ортчоз. Лыктэмъёс пӧртэм пушкесо пельняньёсын пунаськыны быгатозы. Озьы ик возьмало квест, удмурт калык шудонъёс но кырӟан-эктонъёс. Татын ик фестиваль улсын радъяськем конкурслы йылпумъянъёс лэсьтозы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Мар ваёз выльез, тодом огдышем дыре. Ӟеч луэ.